Make the peace of the Lord dey with all of una. We don bring the readings of today Holy Mass come your side. Opening prayer. Papa God, rub me your Holy Spirit oil. Make as I dey read your forever word, im go enter my whole body and change me well. Give me the blessing, make I fit be your faithful pikin wey believe your word, and make I shine like light for people wey dey inside darkness. I dey ask you this one through Christ our Lord. Amen. Make we relax now, so we go hear the word of God for today. Today na Thursday, November 20, 2025. Thursday of the 33rd week for ordinary time. First reading. Reading wey come from the first book of Maccabees. The king officers wey dey in charge to make people forget their God and follow the king bad law come reach one city wey dem call Odi to organize sacrifice. Many people from Israel join them, but one man wey im name na Mattathias and sons gather for one side apart. The king officers come tell Mattathias say, "You be leader and big man for this city. You get respect, and your sons too get strength. So abeg, make you be the first person to obey the king command. Just like other nations, the people of Judah, and the ones wey still dey Jerusalem. If you obey the king, the king will make you im correct padi, give you silver, gold, and plenty gifts." But Mattathias shout loud say, "Even if all the Gentile people for this king country go obey am and leave the way of their fathers follow king order, me and my sons and my family no go do am. Because we go tight to the covenant wey our fathers make with Baba God. God forbid make we abandon the law or break the commandment. We no go obey the king word or leave our religion even small." As he just finish talk, one Jew stand up for front of everybody, go offer sacrifice for the altar, just as the king order. When Mattathias see am, him body catch fire, truly anger. He vex well well because the thing do pure for eye. Na so he rush go kill the man for the altar. He also kill the king messenger wey force them to sacrifice, and he scatter the altar join. That time, Mattathias show say he get strong zeal for the law of Baba God, just like Phinehas do to Zimri, son of Salu. After that, Mattathias run around the city, shout say, "Everybody wey still love the law and wan keep the covenant with Baba God, make una follow me." Na so im and im sons run go hide for mountain, leave everything wey dem get for city. Plenty other people wey still wan live right and follow the custom of their fathers, join them go stay for desert. The word of the Lord. Responsorial Psalm. The response na, to people wey dey live right, Baba God will show his saving power. Baba God, wey be the Almighty, don talk. He don call the whole earth together, from where sun dey rise reach where e dey go down. From Zion, wey fine pass anything, Baba God glory dey shine well well. To people wey dey live right, Baba God go show him saving power. Baba God talk say, "Make my faithful people gather for my front, the ones wey make covenant with me through sacrifice." Heaven go talk about Baba God justice, because na Baba God be the final judge. To people wey dey live right, Baba God go show him saving power. Baba God still talk say, "Make you dey thank me with praise as your sacrifice, and make you keep the promise wey you don give the Most High. When wahala or trouble catch you, call me, I go save you, and you go praise my name." To people wey dey live right, Baba God go show him saving power. Hallelujah, hallelujah. If today we hear Baba God voice, no harden your heart. Hallelujah, hallelujah. Gospel reading. Reading from the Holy Gospel wey Saint Luke write. As Jesus dey enter Jerusalem, he look the city and he begin cry for am. He talk say, "If na today you sabi wetin fit bring you peace, but now your eye no fit see am again. Time go soon reach when your enemies go surround you. Dem go build wall around you and block every side. Dem go scatter you and your pikin dem for ground, and dem no go leave even one stone for another. All this go happen because you no recognize the time when Baba God come visit you." The Gospel of the Lord. Reflection. My brothers and sisters, this gospel dey heavy well well because e dey show the deep love wey Jesus get for people and for Jerusalem. E no dey just see wahala and destruction come. E dey cry because people no recognize the time wey Baba God don show up to bring peace. Sometimes for our life, we dey waka, we dey do things, dey busy, and we no dey notice Baba God dey near or e dey try correct us. Jesus dey show say if we no see him, if we no follow him, wahala fit come wey fit shake us, but he still dey teach hope. Even as destruction dey talk here, the reason Jesus dey cry na because e dey love. E dey call make people repent, make dem turn back to God. For our own life, e dey call us make we sabi the time wey Baba God dey touch our life. Make we grab am. This na reminder to dey alert, dey seek peace, dey love our people, and dey follow Baba God guidance gidigba. E also dey remind us say we fit show compassion for people, dey help dem avoid wahala, dey pray for dem, and dey work for peace for our community. Jesus dey call us to dey wise, to dey sensitive to Baba God's voice, and to dey act before wahala catch us. Make we pray. Baba God, open my eyes, make I dey sabi the time wey you dey visit me. Help me dey follow you, dey seek peace, and make I dey spread love and hope to people around me. This we pray through Christ our Lord. Amen. Thank una wey hear today Holy Mass reading. Make una go in peace, love Baba God, and serve am well. Remember to subscribe and share am give your family and friends. Make dem too collect Baba God blessing.